Райони Хиягъни хиве, едис-даккис ыхьана дих. Гьаммазаршис югна гьаммаз, ичибишис, чубабишис чож. Хивус игит, мактабыс югда хъадахъана, маӀаллимаршихъа кӀыр гьелена телеба. Хъийгъа вахтал миллетыс духтур ыхьана. Ман калмабы Абдулла Назиров Манафни духайни, иштегъинини телеверлишни гафчини гьакӀе гъодумму. Так Абдулла Назиров-на Хиягъни хивенче. Назиров Манаф Незирна дих. Ед Назирова Пири Джанмирзоевна йиш ЦӀаӀхни хивенче. Вуж хер хъихьана Хиягъни хиве. Санчиле гидгъыл юкьдесди классехъамее мактаб Хиягъни хиве аттитхьа. Манчиле хъийгъа йигьидесди классехъамее ЦӀаӀхни хиве хъаӀдхъий быкыр гьаъу. Йигьидесди классыле хъийгъа Мишлешни мактабе хъаӀдхъий тамаъу. Мишлешин мактаб тамаъу Абдулла Назиров аркӀынна хъаӀдхъас Каспийскни шагьерехъа медицинайни колледжехъа духтуривалла хъаӀбхъас. Ман колледж тамаъу гьарна хивехъа. Ишлемиш хьес Къусурни хивехъа духтурна вуж аркӀын. Хиягъни хивее хер хъихьа. Начальный школа хиве тамаъу зы, манчиле хъийгъа аркӀынна ЦӀаӀхехъа, седьмой класс ЦӀаӀхе тамаъу зы, манче аркӀынна восьмой, 10-й класс Мишлеше тамаъу зы. Манчиле хъийгъа зы аркӀынна, Каспийский медицинский училище тамаъу. Медицинский училище тамаъу, временно цӀикӀрагагьна ишлемиш хьана Къусур. Рутульский районе, медпункте, заведующий медпунктом. Манче армияхъ аркӀын. Зына, захъа къардаш ворна Бейдулла. Ман мис чи заявление обкӀун добровольно. Къусур ишлемиш хьи, хулелле сенна ишлемиш? Ма до армии са сенна ишлемиш. Са сенна. ХъаӀдхъи. Таркъатинле хъийгъа. Къойни къаринле хъийгъа, мер Къусурехъа. Ишлемиш жагар не ки? Жагар, Мухах, Къусур обеспечивал. Мана чина расстояние 12 километров, 30 километров. Къалина шу халиши жан. Къадимна Мухахехъ. Къалина Къусур. Къалина Къусур, ишлемиш жагар. Квартир. Манчиле хъийгъа эскерехъа аркӀын. 1971-эсди сен даватбы гьаъу. Джинагъни хивенче истагъ гьайъу. Эскеренче хъары Абдулла Назиров аркӀынна Дагъыстанни мединститутехъа духтуривалла хъаӀбхъас. Даватбы гьаъу хизанука санаб ахуйн хъаӀдхъийбы быкыр гьаъу. Манчиле хъийгъа Азербайджанни республика Къах районехъа хизанука кочмиш хьа. Чожаршисхъа, йичибишисхъа. Къах районе Тасмалу ва хивини больницайна херна духтур ва ишлемиш хьа йицӀихьад сенна. Манчиле хъийгъа мер кочмиш хьана Дагъыстанехъа Бабаюртни районехъа. Ишлемиш хьа Бабаюртни районе хаӀнни больнице терапевтна. 71-й году эвленмиш хьана. Эвленмиш хьа. Хизанука сана аркӀын Чечено-Ингушетиехъ? Хизанука сана аркӀын. Хулелле сенна ишлемиш? Чечено-Ингушетие 76-й по 81-й год. Хьолле. Духтуривалла, гьа, заведующий врачебной амбулаторияяр ишлемиш хьа. Шагьарда? Самом Грозном. Грозный. Грозный, гьа. Терапевтвалла. Терапевтвалла, гьа. Да, да, да. Хьолле сенна. Хъийгъа, манчиле хъийгъа? Манчиле хъийгъа йишин деккер, едар Азербайджанехъа абкӀын, кочмиш вухьа жа, аб кечмишиб вухьа жа. Чож шавха, чожар, ичи шавха изан, аркӀын зы Азербайджанехъа. Азербайджанехъа аркӀын Къах районеяр. Тасмалу ва хив вомна, врачебный участок 35-коечный, маар заведующий больницайна хьа. 17 сенна. 10-хъад сенна маа архьа, хъийгъа 96 году зы хъарына Дагъыстанхъа меер. Ишлемишхьана Бабаюрт ЦРБ, центральный больницее. Ман центральный больницее ишлемишхьа маар, да хъийгъа гьайна Махачкъалаее Семендерее участок алищу, хайбы аляъы, гьайна ишлемишхьа. Йигъна хьунаще нени хивеенчене? Йизда ёлдаш Джинеенчена вон. Шу нени сен ишлемишхьа? 71 году, 71-джи йылы. Айни икен уже билесин сана шу. Шей, 50, 50 сен хъадын. 50 сен. Ушахар Абдулла Назировыхъаб йокьуйре ичер вобунбы. Джохъад хъаӀтхъыйбы водунбы. Джони ареед са даккын хьинне хъаӀтхъыйнана ворна. Ушахар йокьуйре ичерым, ушахар. Йокьуйре ичер. ХъаӀтхъыйн, гьаъ, хъаӀтхъы, кьонкъве высшее образование, са медучилище там, центральный больницее ишлемишехьи, медсестра. Санкъве филологический факультет там, шен санкъве дошкольный там. Санкъве библиотечный там, гьайна ишлемиш. Алгьас гьакос мактабни вахталхъа. Вахъад аххъангъа оны, он бири, доккъуз, ЦӀаӀхее абу, вахъад аххъан гьамбазарее мактабеедын. ХъаӀтхъас аккыйн инсанар вокасана. Вухьайнмы? Валлагь югун инсанар вобу. Закасана аркӀына Бейдулла ворна захъар къардашагъа. Мана мактабее ЦӀаӀхее санад хъаӀтхъы, Мишлешее санад хъаӀтхъы, медучилищее санад хъаӀтхъы, армиее сана вухьа, хъабы мединститутее санад хъаӀтхъы, шенгъве стоматологический, зы хъаӀтхъын лечебный. Гьаббы сар Дербент ишлемишехьи ворна. Бейдулла. Дохтур. Вобумбы, мебынбы вобумбы, Хасай агъзы вобумбы. Инаа ишим шохем вобумбы, кечмишхьайнбы вобумбы. Таджиддин битти ворна, Таджиддин закасана рахӀматлыгъ хъаӀтхъы, Мишлешеенче. Телли магӀаллим закасана хъаӀтхъы, рахӀматлыгъ. Хъойне Темраз магӀаллим закасана хъаӀтхъы, йизда одноклассник. Мишлешеенче Джамал воний закасана дохтур, ёла санад хъаӀтхъы. Мединститутее санад хъаӀтхъы, шей. Йигъна цӀеррийна магӀаллим вушуне йикӀел? ЙикӀел ворна. Дехьини, Эмнат магӀаллимний ворна рахӀматлыгъ. РахӀмат Эмнат магӀаллим. Хъойне Бавуддин магӀаллим ЦӀаӀхеенчений хъарайлена. Алим, ЦӀаӀхее Раштаб джуна сагъ ворна, Рутулее эхьи. Алим, мана бухгалтерский хъаӀтхъы, хъийгъа бухгалтериее ишлемишхьа, шас дарс гьойи ад, начальный школее ад. Хеттанани дойкани магӀаллимаарше дарсбы гьиво Абдулла дохтурус: МухӀаммад магӀаллимее ЦӀаӀхни хивеенче, Хаджаев Рамазан магӀаллим, Хаджаев Иса магӀаллим, Мишлешни хивын мактабее дарс гьивойн магӀаллимар. ЦӀеррийна магӀаллим Абдулла дохтурна ыхьана Эмнат магӀаллим Хияхни хивеенче. Къийнийни йигъылыр джука хъаӀтхъыйни, ишлемишивхьайни гьамбазааршикасана горушмишхьайбы джухъад водунбы. Классный руководитель Гъази магӀаллим ыхьа ЦӀаӀхее. Гъази магӀаллим ыхьа, Салигь магӀаллим ыхьа, манче МухӀаммад магӀаллим ыхьа, мана ЦӀаӀхее. Хъойне Мишлешее Хаджаев Рамазан директор школы ыхьа. Хаджаев Иса магӀаллимний ворна, джуна чодж, мана Азербайджанхъа аркӀын, хъийгъа ыхьана Хаджаев Рамазан рахӀматлыгъ, Аллагьее рахӀмат гьаъана, джолхъа Кьуръан хъаӀтхъасана. Маммы югун инсанарий, маммы йизын магӀаллимар вухьа, директорар вухьа. Иште ишлейхъа хъабее, гьаъ, Азербайджанче хъары инаа ишлемишхьи, шей, Дагъыстанхъа хъарийнкъа нане ишлемишхьа? Дагъыстанхъа хъарийнкъа хъарына цӀеррее нише. Азербайджанче хъарийнкъа Бабаюртхъа. Бабаюрт ишлемишхьа 10 сенна больницеер. Хъийгъа шенче хъары да гьайнаар Семендер. Месала Бабаюртни больницее, районный больницее не? Районный больницее. Районный больницее ишлемиш. Гьамбазар вакасана ишлемишвухьа? Вобумбы, лехене везес, бушали ворна, Ариф. Манче мерна хъаде вобумбы, Эльмира ва захъа сестраний ворна, гьапсар ишлемишехьи ворна, участковый сестра, прекрасно. Вот. Манбы хаӀппа сар отношение водун, апкӀын, хъабы, коллектив, вот. Джад ишлемиш хьинбы вобунбы, манче апкӀынбы вобунбы, связь есть. Связь. Гьепси вака ишлемиш хьин инсанар, гьепси бу джад ишлемиш. Бабаюрт да бу му? Джад ишлемиш. Азербайджаныл закасана ишлемиш хьинбишика связь водунбы. Саде шахъа звонокбы гьаан, гьашде отказ вахъад деш, зы ыккананкъа джонкъа гьидяркӀын къарарна дешда. Манчиле хъийгъа гъу Бабаюрт догъанче хъарына Махачкалее. Махачкалее хъарына. Ман Махачкалее гьале хъийгъа, манчиле хъийгъа ишлемишхьа ворна. Восьмой поликлинике участковый врач. Участковый врач ворна, сепараторный. Махъа хъарын гаджер гъу йигъни специальность терапевтни? Терапевт ишлемишехьена. Зас йизын стаж, беспрерывный стаж водун 56 лет. Поликлиникада терапевт. Гъуне хьуледе сен йике маа ишлемишехьен? Маа ишлемишехьен с 9 января 9 года, значит, где-то 12-13 лет. Хетта сенбына Абдулла дохтур, дохтурийвалла гьавъу, ишил ишлемишхьа, гьале хастайке, инсанаашике джуни гьаӀкӀее писин джуваббы, писин калимабы къайхьы деш. ХаӀппане вахъа абы чарам, огъыб цӀаӀхбы абайлен кумаг гьаан? Вобунбы, хаӀппа вобунбы. Закасана хаӀппа абайленбы. Зы Азербайджане къоткуни хъийгъа. Джокле нинче ме зы тӀабалы, ман Азербайджанбышихъ ина страховой полисбы дешинбы. Ну, Аллагь кеда хьа, зы манбишис кумаг гьаан, ахъан. Ахъан кумаг гьаан. Йишин цӀаӀхурар гыргынбы хаӀппананбы абайленбы заскъа. Районенчеб. Ахъан кумаг гьаан да. Абайленбы хаӀппананбы. Гьаштини джегьилишис, хъаӀтхъы бу, джо бу дохтурар гьашде чиги хъый бу хени, гьиджооне эгьес манбишикле, хъаӀтхъы гьавъу дохтурийвалла гьавъу. Дохтурийвалла югун санаӀъат водун. Югун санаӀъат водун ман, Аллагь кеда хьа, инсанаашис югвалла гьаан санаӀъат водун. Ман югда ыкканас ыккан, специальность джуна севмиш аъас ыккан, югда кумагыд аъас ыккан. Ман гыргын гъус деш магьад удаётся ки. Ну, постарайся надо помощь оказать, Аллагь кеда хьа, кумаг аъас ыккан гъус. Разийба, йизын гьакӀе аъас захъад йизди участокъа я шикаят хьана дешда. Нормально, гьалаки ишлемишехьена, 77 водун захъад, гьалаки ишлемишехьена. Ичий гьашде дохтур девирна, вака арабида къиргин. Медучилище тамам, центральный больничный медсестра ишлемишехьена. Да, югра ворна, разий ворна, манар грамотный ичий ворна, югра ворна, инсан кардора дежурство йихьа. Мана ворна акушеркани ворна, гьашде, ну, сестринский курсбы джо, сестра акушерская джига девхьа. Ишлемишехьена. Дохтурийвалла гъу хъаӀтхъы, мана де гьашде гуджен хъаӀдаӀхъа, ман хатирдан кумаг сана, Аллагь элен шахс, джо бехин. Сайдуду мартын кар, янар гьаммаше йигъна, гьаммаса, къутусын со, вана гьаммаз инсан гьаммаше янар хьана, ёлдаш, хьунашше, джекен кумаг, джо. Джеке янар, амма мана, конечно, мана йизын сагъын хыл. Да, полностью менкъе зас хетта кумаг хьа, по жизни очень хорошо. Азербайджане вухьа ши санаб. Ина Азербайджане хъаӀдаӀхъаӀнкъаӀ гьале ман чиги четинвалла залеб гееб савъу. Квартирабишее вухьа, ушахар хуруба вухьа. Йизда хьунашше постоянно закасана, янашара йихьа, закасана. ХъаӀдаӀхъаӀнкъаӀд, ишлемишехьенкъаӀд. ХъаӀдаӀхъаӀнкъаӀд квартирабишее вухьа, четинвалла санкъа джеле зака барабарра четинвалла савъуна, ушахар чӀакӀа хъавъу. Хъийгъа Чечен-Ингушетия вухьа, мееб маагьар заведующий детсадни ишлемиш ейхьи. Заведующий. Манчиле хъийгъа шас Абдулла дохтуре гьавъуна гаф: няхӀуде джус кумаг йихьа джуна хьунашше. ХъаӀдаӀхъаӀни вахтал, ушахар чӀакӀа хъаа, гыргыни вахтал джуни янак гьаммаше йиж йихьа. Айше баджи гьаммаше джар Абдулла дохтурун сагъын хыл хьинне джуни янак йихьа. Чечен-Ингушетия. Хъийгъа Азербайджане гьаркӀын да, Азербайджане шаа йихьа, шаад квартиши гьавъуй. Меед закасана барабарра ахъан кумагбы шас, дасте ин зана джасу. Вухьана, после первого курса, первый курс там или хевлем шаназа. Ешим. Курс, хизан кусана. Йихил хьолле курс, хьолле хизан кусана. Внучка, вал гъошан внучка не шикли бумна, мана Диана, ша аптека ишлемиш ехьи. Айну ушагъар хурун айна буми, мамизин правнукар бу. Эн къини вун дойдун Абдулла. Изин дойдун. Машалла. Тонду киху, тойо харкын эхина, шоке канна, тонна хизан дохтурашина, амиру силему. Чох сагъол. Аман шу гьаъан кумакбы миллетни, инсанар, савни, чарымиш сехтин жон, дуабы къабул. Амин, я Рабби. Ишти къудлашиз. Кыркын ахван вар мы. Амин, я Раббим, чох сагъол. Лап уфтан, вообще шад бом. Лап уфтан гаф, сагъол, варол, хабни гафыс. Сагъол. Шу лап шад бом. Иште дохтурашини, маъалимаше гьайин магьал ... миллет дойкан, юнан. Албетте, шей. Окумиш инсанар вука. Гёргу баджим. Аман жодо акъы, букаравуна мана иш, шей. Хаса бу конада, постоянно. Тем более, хина дохтур, валлагь, махтан карадын ки, джан доверить гьаъа инсанал. Мана внимательно ва, ва Аллагькедахъа мавус ахен кумак аска. Абдулла дохтур гьажлер хьана. Нима иш хеппа вухеб, Абдулла дохтуре Аллагье бирмишав уна йигъына хьубле куб жулхъа угъуккадеш. Тармагь пише Рамадни вуза гьайкӀан, сивар адахъа аккъакъам. Улжумени йигъылни кубашейхъа аббаджитра гьайкӀанна, улжуменигъна куб угъуккадеш. Тармагь пишейхъа гьайкӀан, Рамадни вуза сивар аккъакъ. Улжумени кубус гьаммаша гьайкӀанна, вужее мана куб угъуккадеш. Дохтури валлагь нима вухеб, ма занутра хер шалазан де хеппа дохтур гъана иш, занутна иш обна, жона шум, занутна иш обна, гъу занутра эке. Иж ма иттер манж къайилдакка гъу мазики къайрес вака вахт алайкена. Улжумени йигъыс къу аралена, айни маздики къайна къу аралена маздики. Ман саулли жаваб, Аллагьке гьекъа дуа авкес, жойсимни ишис кумак гьас эки, манчина гьакӀе. Айна ишта семендерна маздики умна. Ишта имам Салман гьажи гер зор инсан ворна мана. Манкъве лап уфтанба вукекка. Аллагьке адахъа дохтур хара, шофир хара, муаллим хара, дин йишин, ислам дин ши ишлемиш ас ыккан, жид иншаллагь гьасын. Аллагьке адахъа. Аллагье шас кумак элен, Аллагьке гьаррамыш къаскан киши, Аллагье шас элесин. Айни хасталыбышха гъодад, Аллагьке гьеккъан ма хасталы беделес къикес деш. Малум везият абайлем ши улжумени йигъылиб абайлем. Менни йигъылиб хина абайлем, нам кубас. Вахт тухайгъа, ишле дештангъа, улжумени йигъыл обязательно абайлем. Гъу дохтуре хинне, дохтуре хинне, чӀарвалбы духкъан мацӀан дохтурар пӀалай ипхима. Мансаб гьижон, инсанарне кумаг эйхен, Аллагьке кумаг эйхен, дуабы гьеккъан, мугъунад дохтуре хинне. Албетте гьеккъам дел, дуабы хе, вухан гьар кубее, гьар мичӀееб, гьар тагьажжуд кубее, мичӀеедийни кубее гьеккъам ме, гьайн хасталабишаке акӀанам, я Раббим. Ши ишле чукана чалышмиш оохьенбы ки жамаатыс ахан Аллагьке адахъа кумак гьаъас, жид гьаъан. Иште жамаат рази рон, лекис ишлемиш окена да. Юрон. Хетта югун гыранын ихтилетбы шас ивгьойму мин Абдулла дохтурни гьакӀи манни вуж ацӀани менни инсанаши. Абдулла дохтурни гьакӀе жувне эгьес ыккан. Мана дохтур Аллагьке къахуна дохтур ворна. Мысаджар Абдулла дохтур тойбышхъа аркъына, дипломбышхъа аркъына, грантбышхъа аркъына, къадар хуна адами деш ворна. Манкъве, манкъун грант, хадын орден, диплом мана вомна, вужее къуваркына инсан, чӀирана инсан, вужее малиже гьиъина инсан. Мана гьам йишде миллетни гьакӀе джанги отханна, йишда харна чож хинне шале ацӀа ворна мана. Гьатта семана йикъана йикъа. Абдулла дохтуре гьаркӀын нише, гьаж къылмиш авъу. Къийна мана ниме хаппа иш вухьи, манкъве жуна, жун борж, Аллагьни огедын гьаммаше гьуваджен. Йигъыс манкъве джуна джулха гохьана хьобле куб гьаъана, зас кӀелудна. Гьайни сен деш, са хьоле-йихьыле сен водун ши садыбба таравеехъа авайкӀанамму. Ниме йикъпа ишухи мана вахтал гыргын куб, гыргын са тарави манкъве авукку деш Абдулла дохтуре. Абдулла дохтур шале, вообще йишди миллетис хадын хайирнана дохтур ворна. Зы сабара гагьна гьихъа гирхьуна, чӀирыкӀ ыхьа, мана йизда участковый дохтур ворна. Закле къадже манкъусахъа вукъкъан инсанар, менни элимму, йишди элимму, нена хечӀе ахи манкъуке, саджу манкъухъа алхышбы мамише гьаъа, мани дохтурухъа. Закле къайхьин, къаджена деш махарны инсан, гьайин къе зас малиджи къчот курху. Зы вале энде, манкъве саджу дарманмышиква ве башка деш малиджа гьаъа. И манкъве джувабыка, ихтилатыка. Гьакеда ман джуваббы хъоткуйммы водомму. Неасве ивгье миллетыке, мани джусана вухьайни инсанаршике, ман са вацӀани инсанаршике, шакӀле писин калмабы джуни гьакӀе къайхьи деш. Харна инсана инсафиваллика, инсаниваллика. Манчихъа гора джамаатни аре, йишди джаб деш, авхуйни джамаатни аре хамна гьурмат вомна Абдулла дохтурухъаб. Мани ешахъи илдяки, джуни ешахъи илдяки мана гьайни сен къылина гьаркӀын джуни хивеехъа. Гьатта сен мода мана хивенче кочмиш хьана. Амма гьаммаше манкъуни йикӀе джуна ватан, вудже билик алятӀын джига, вудже хьян илёдгъун гармабы, вудж гиухьин джигабы манкъуни гьаммаше йикӀе водом. Шос, ну, джохьали мана гьайинче гьаркӀын джуни отпускнани вахтал, хивенче гарма хаахъа цӀыцӀы. Манкъве тезелдан гозер али, утагъ гьазир, манкъухъаб утагъ гьазир, Раманна вуза джа вучӀихьа. ГьаркӀын манкъве джойиб гьавъу, мавлидыб гьавъу, гьамар хъары Абдулла дохтур. Гьатта пул ва деш, махъа гьаркӀын Абдулла дохтур. Гьамамме джуна ватан йикӀе манкъуни, гееб вуккан манкъус. Манкъве баба-дидени йишди рахиле садакьад гьуву, гьамар хъары Абдулла дохтур. Дюзыда, саджу ватан йикӀени, тумба вукканни инсане махтун ишбы гьаъас. Абдулла дохтуре вудже йиди ки гьайни хивед деккин хав тезеда хъау. Яйлагъыс укъкъас, ватан къавджес, миллетыква гафыс, Къургьанаб къаджес, гьаб дюньяли абкӀынимишис дуабы гьаъас. Мана къонши хьинейир геер хехана къонши ворна. Гьам акъсакъал, гьам къонши, гыргыншин югун, писин нанкъа Абдулла дохтур шакасана эхьи. Дават-давлате, мавлидбише, инсан шене дюньел отраанкъа, манкъве джуна тӀабалаъана вахт, гьамани нише иштирак гьаъан манкъве. Къонше нена иш гибхьи, цӀерри дохтурусахъа. Гьале, зы вале энде, мана саджу хааджар деш, нише поликлиникеджар деш ворна дохтур. Зале манкъусахъа е, къоншивале ма водун Ахмадын ацӀа ихьес ТӀашташе. Мамму низын къоншибы вухьи. Са са куче, шена са, шена са куче. Мамме махъа вукъкъан инсанар заале къавджеми деш. Манчини джоне и мамишихъаб хама хамна дереджа вомна, хама хамна гудж вомна, хама хамна къанаджагъ водун. Зы вале де, ман йигъыс инсан ары, ойзарна де инсан ворна, гыргына кьабул, гыргын къусын авакӀын джуваб увгьой, ишила хъия хъары, меб маниджад абы вушун инсанашиква, ман вахарин кар дешодун. Амма манкъун сабыр, манкъун гьаракат, манкъуна маргьамати валла быкырни дюньес гивийхьар. Ишика занутра хьеер, мебна иш хаппанима вухьееб, Абдулла дохтурухъаб гьаммаше авайкана вахт мегьманаршис. Мегьман Абдулла дохтурни хаа гьаммаше камхьа деш. Манче джус кумаккар гьаммаше ихьана джуна хьунаще Айше баджи. Саджу манкъун до югваллис агъмиш гьаъас ыккан. Ше эйгье интеллигенция, урсаш къаджаба водун интеллигенция. Гьакерар, мана ворна эталон вес, йишди интеллигенция. Маппун инсанар йишди кӀылбы авхобумму. Ши, джигьиле ши, маппун чешнеес алептӀас вуккан. Манкъумышихъа иляквас ыккан. Махани адамешда гьурмат гьуваджес вуккан. Зы вале мет эйен, манкъве мысаджар мана зас гьайин карни ыккан, гьайинни зы гьаъас ыккан, зас йизда кьадир дя ацӀавхьана, манкъухъад ман джуваб дешин. Мана саджу ирхьинна инсанашис югвалла гьаъас. Къонши хьинне лап югна инсан ворна, увини джуваббышихъа гора. Гьурмат авхъа ахъана, хьирин гъуна, кьилин гъуна. Къурбан Амахановай эйгьен: Абдулла дохтур, югна дохтур, югна къонши, экӀна гьаммаз. Абдулла дохтур гьам дохтур, гьам югна къонши, гьам гранна дост, гьамыр югна тарих ацӀана гафчи. Инсанар абынкъа хъидгын-алидгын магьа, шене кьабул дяви имамиш къардеши, мамишди хаанчис валейди инсан камехьи деш. Мани ешахъи илдяки гьакӀирар мана гьаракате ворна. Са дакьикьана мана гиъар деш, гьама месрафдена джуна вахт авкана ардеш Абдуллади. Абдуллади кале, са йид ман воду, мана югна тарихчий ворна, гафчий ворна, гафуб югна гаф гьаъана ки. Вале энде, саджу дохтурна санаатджад деш, гьар сураке мана гыргыни ишбише джамаатыкай иши. Абдулла Назиров дохтур, валлагь, гьатта югун джуваб эгьес геха. Лайикь ворна манчис мана. Ши хъадахъанкъа, зы хъаткъиме училище Махачкале, гьамани вахтал Абдулла дохтуре хъаткъиме училище Каспийске. Мана ворна ки Аллагьыкена дохтур. Джуна иш югба вацӀана терапевт ворна ман уса. Особенно йишин джамаат, цӀахин джамаат, прописать дехьайнин мани поликлинике постоянно абайлама Абдулла дохтурусахъ. Са инсанас манкъве деш ва эгьес деш ва эгьи деш. Гыргын ишбы дюз хъыъы, анализбы, гыргын кумакбы гьаъама. Аллагье ву сагъраъана, махбын дохтурар цӀахимишихъаб хаппа вухьемун. Кумаг ба хаӀтта гьеххен манбишик. Манчихъа гора, манчика барабар, амма духтуреед дин, иман ахъахъана инсан ворна, исламын дин. Она гьаджил къарар кьана. Джуни гур сосика сана, аилека сана мана ЦӀаӀхимиш али, геер мугьуббаткана, гьуӀрматкана духтур, гьуӀрматкана инсан ворна. Джус Аллагь джанана сагъвалла гьевлена. Манчиле хъийгъа шакӀле сагъваллайн югун калмабы духтур Абдуллагьни гьаӀкӀее ивгьуйнбы джуни гранни гьаммазее, джука сана достувалла гьавъийни, санар хъаӀдхъийни, санар эскерее хьайни гьаммазее Бейдуллагь духтурее, ЦӀаӀхни хивеенче. 1961 сене ши мактаб тамамы, орта мактаб тамамы, 10 класс вяз. Интернат, школа-интернат Мишлеш хивее. ЦӀаӀхенче Мишлешахъани авай, йишди хивенче ЦӀаӀхехъани авайкӀананбы, Мишлешахъани авайкӀананбы ЦӀаӀхенче. Где-то 5-6 километр пешком. Четин вахт, четин вахтбыний ман кодума. ЙаӀхъбы дешиний, йызбы, тӀуфанбы, очень тяжело было в это времена. Манчиле хъийгъа ши абкӀынбы Махачкалеехъа. Махачкалее йишин инсанар аб кӀылбаний ман кодума, абкӀынбы шагьрее ишлемишивхьес. Ну, маа таныш-билишер особо шахъа дешдий. Са тагьарыка сана маа ши да обстраиваться вухьайнбы. Ну, мани сен ши эбчӀийнбы Каспийский медучилищеехъа, зынай Абдулла Манапович. КьоӀлле сеннай сурана хъаӀдхъийнбы ша. Югун маа ши билик алятӀа маа, югун билик алятӀа. И хъаӀдхъийле хъийгъа ши отмиш авъуйнбы Рутульский районеехъа. Зар аркӀынна, значит, Гылмецахъа, дохторда Гылмецахъа. Манче цӀеер отмиш хьана Мишлешхъа зар аркӀын, духтурна Мишлеше. Няа интернат школа тамамы, махъа отмиш хьана. Абдулла отмиш хьана Кусурхъа. Абдулла духтурий Бейдулла духтур кӀылваленче джаб гранни санаб саджееб ун достар вухьа. Санаб мактабеехъа ивийкар, санаб мактаб тамам авъу, санаб эскересыб абкӀын. Довольно-таки там мужественные люди живут. Манбишика сана германша, машина йаӀхъ маа дешдий. Гьале мана тропинка ивийкарна балканарына дешдий, мана тропинка. Мани условияка сана Абдулла маа ишлемиш хьана. Довольно-таки очень успешно, гьуӀрматыка сана джамаатни арее, очень уважительно, профессионально вудж ыккы маа. И он авторитет завоевать гьаъийн джамаатын. Ну, шакӀле ацӀаний шахъад, всё равно шахъад обязаны содун армие отслужить ивхьес. Армие маа учебный полкее ши, среднее образование медицинский водва, ши махъа отмиш авъу. Маа учебный полкее вухьа, шакӀе жира авъуйнбы, сержантский состав. Вот, войсковой часть ишлемишивхьес, медикар. Маа ши са 6 вазна маа учебный полк тамамы. Манче вудж аркӀынна Тюменхъа, зынар ахунна Свердловский. Ши достар дешва, гыргынбише ши чубакине джаб, чубакине ишмиш. Даже внешне мы нас иногда коджан эен гар шу, вы поседевшие все, чаварак вушун каллебы. Заман асканки, как сказать, итоги подводя, я шадра ворна, ки в моей судьбе так я встретил такого друга, мана инсан, манкъука сана гур соци хайзе, аилека сана ши. Судьба, видимо, нас, природа вот сблизила. Поэтому я должен сказать очень положительных, лестных слов Абдулла Манафовича. Дорогой мой, ты посвятил всю жизнь медицине. Я тебе желаю успехов, здоровья тебе, с семьёй вместе. Айна 8-эсда поликлиника, Сепараторный посёлокее, Махачкала шагьрейна. Айни поликлиникее ар вудж ишлемишехьи ворна Абдулла Назиров. Йизын иш джига водун. 19-й кабинет, 8-я поликлиника, Сепараторная. Айна ишлемиш участковый врач. Обслуживаю. 2009 года я здесь работаю. Иняа ишлемишехьи. Уже 13-й год. Довольны работой, тоже довольны, югна ворна. Хастабише. Авайлами, манбише джаб, инджики валла гузел бу хана деш мусаджаб. Чалышмиш хьана Аллагьык ахан кумаг гьаъас. Амма кумагчи... Захъа медсестра ворна, йишда скользящий график ворна. МичӀееб охьеме, йыӀкъал охьеме, экал охьеме. Къийна, например, 5-иле 8-илхъамее вобна. Гьале медсестра хъары деш. Хастазы хъарына обслуживать гьаъас участки, хаас участкее хаста воб хеджаха кас. Манчихъ орар экра къарайле. Манса ойкӀанан джо гьаъан, дарман джо. Дарманбы ойкӀананбы, маад инвалидаашис дарманбы къарадахъи маа гьеленбы, рецепт ойкӀананбы, больничный выписать гьаъанбы, манче талонбы гийятам шахъа, диспансеризация ккеке ши, диспансеризация, манбишис ши полностью обследование. Абдулла духтурее эйгьен, вуджее къийна васият гьавъу вобна джегьиляашис. ЧӀакӀын духтурар чешнаис гивхьу, джохъа илякы хъаӀдхъас гьаракатбы гьеэдже ва. ЧӀакӀни ишилни миллетни гьакимаш сыб гьаана васият Абдулла духтурее. ХъаӀдхъас вукканни телебабишис кумаг гьилес. ХъаӀдхъийнбишис ишбишилхъа эбчӀес, ишил ишлемишивхьес кумагбы гьилес.